Ha'apeipeitia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Maryse Noguier. U hiamoe māmā kio'e. Eia o Kaiū kio'e e neke atu a. Ua a'a māmā kio'e. Kaiū kio'e! I hea oe nei? Kaiū kio'e! Tu'u ona Kaiū kio'e. E nāna'a e. A'e oe i ite ia Kaiū kio'e? A'o'e. A ti'ohi a'e i oto tenā ua. Ai. E tupa. E tupa e. A'e oe i ite ia Kaiū kio'e? A'o'e. A ti'ohi a'e ma a'o te au po'a. Ai. E ve'i. E ve'i e. A'e oe i ite ia Kaiū kio'e? A'o'e. Ua uē māmā kio'e. Tu'u ona Kaiū kio'e. I hea oe nei? E māmā, eia au nei. Ā, mea oko nui to'u ha'ameta'u. Umo'i oe e hana haka'ua ati'i. O ai te tau animara i oto tenei ha'akakai? Te kui, te kaiū kio'e, te nāna'a, te tupa, te ve'i. No te aha te kui kio'e e uē ai? No te mea e pūpūkina nei o kui kio'e, ua he'e to'otahi Kaiū kio'e, ma te fa'i ko'e ia ia. I te paona o te ha'akakai, i hea o Kaiū kio'e? I te paona o te ha'akakai, eia o Kaiū kio'e e kai a'a te ehi i oto te ma'ae ehi. A haka'ono mai, ua pao, a pe'au mai ma hope o'u. Te kio'e. Te tupa. Te nāna'a. Te ve'i. A haka'ono e a ti'ohi. Te kio'e. Te tupa. Te nāna'a. Te ve'i. A vae te ata e hei me te puna te'ao. Te kio'e. Te tupa. Te nāna'a. Te ve'i. E aha to oe ma'akau o te hakatu o Kaiū kio'e i te timatatina o tenei ha'akakai? Haka'ono mai nei outou te ha'akakai o te kaiū kio'e, ha'apeipeitia e te pū CRDP, te tau ata patutia e Maryse Noguier.